Kutinllatami tikramunchik Pucará San Roquemanta, nachu? Gulpi amigokuna, llaktamantakunata kushiyachinkapa kay tunukutami llukchimurkani. Tukuy de todo corazón gulpi ayudawachun rikunata, kaymanta chaymanta. Nuevamente con la bendición de Dios, gracias. Sigamos visitando Otavalo con otros temitas de los casos de la vida real. Nuevamente regresamos desde Imbabura con Fabiancito Pillajo en vivo y directamente para todo el mundo, continente nacional. Cantando de nuevamente, gracias a la vida sana. Y así nos vamos nuevamente, poniendo la mano en tu corazón. ¿Cómo empezamos a hacer eso, Fabiancito Pillajo? Canta nuevamente. Un saludo grande para las gentes Morochos, Quiroga, San Martín, Imantag, Colimbuela. Eso, le mandamos saludos desde Imbabura. Gracias, hasta la próxima semana. Kutinllatami tikramuni, Don Fabiancito Pillajo, para todo mundo, continente nacional. Gracias, que me sigan echándome la mano y que me obsequien cualquier regalito del cielo. Chaymantami shamuni. Gulpillata rikushpa kawapachun. Kay tunukuta shunkumantami llukchirkani. Eso no son canciones copiadas, son canciones inéditas. Y así mandamos saludo a muchas personas de aquí y de allá. Nos vamos continuando con otra temita más. Kutinllatami tikramuni kay shuk mushuk tunukuwan. Gracias nuevamente con esa bendición de Dios. Kawsashpamari kuyashpami purina, wañushpamari wakashpami tiran. Kawsashpamari kuyashpami purina, wañushpamari wakashpa tiranki. Vidata hina rantishkami charinchik, kunan kayami wañushpa chinkaman. Vidata hina rantishkami charinchik, kunan kayami wañushpa chinkaman. Vidata hina rantishkami charinchik, kunan kayami wañushpa chinkaman. Vidatapi na rantishka charinchik. Kunan kaya chinkaman rinka charinchik wañushpa. Nuevamente, con otros temitas de los casos de vida. Desde Imbabura saludamos a todas comunidades, barrios. Vidata hina rantishkami charinchik, kunan kayami wañushpa. Vidata hina rantishkami charinchik, kunan kayami wañushpa chinkaman. Ñuka chinkashka punchapi wakanki, ama wakashpa llakishpami. Ñuka chinkashka punchapi llakinki, ama llakishpa wakashpami. Kawsashpamari kuyashpami purina, wañushpamari wakashpami. Kawsashpamari kuyashpami purina, wañushpamari llakishpa wakanki. Vidata hina rantishkami charinchik, kunan kayami wañushpami. Vidata hina rantishkami charinchik, kunan kayami wañushpa chinkaman. Vidata hina rantishkami charinchik, kunan kayami wañushpa chinkaman. Gracias nuevamente con esa bendición de Dios, que nos toca pisando bien fuerte esta vez. Ñuka chinkashka punchapi wakanki, ama wakashpa llakishpami. Kawsashpamari kuyashpami purina, wañushpamari wakashpami. Kawsashpamari kuyashpami purina, wañushpamari wakashpa tiyanki. Vidata hina rantishkami charinchik, kunan kayami wañushpami. Vidata hina rantishkami charinchik, kunan kayami wañushpami. Vidata hina rantishkami charinchik, kunan kayami wañushpami. Chaymantami kutinllatami saludapani gulpi llaktamanta, kaymanta runa gentekunapak. Kay takikumi llukshimurka puntamanta. Wakinpika yankallatami kawsanchik tukuyta, chaymanta wasi, kullki, allpa, carro, pero vidataka na rantita ushanchikka ni kullkiwan ni ima kawpipash, nachu? Chaymantami kay tunukumi llukchirkani gulpi llaktakuman, uyashpa, kawashpa gulpillata rikupachun, nachu? Chaymantami saludakuni Imbabura llaktamanta, desde Pucará de San Roque para todo mundo, continente nacional. Chaymantami ashtawanka Dios pagui gulpillata ayudashkamanta, nachu? Kaymanta chaymanta. Para gente, especialmente para una señora que se fue a Lima, Perú, desde Agato. Y otra persona también está escuchando esta canción que dedico, princesa, mi amor. Pagui, chaymi shamukuparkani kaykuta riksichinkapak. Gulpitallata ayudawashpa tiyakupachun, rikushpa karawachun, kaykumanta chaymanta. Chaymi anteska Diosolopagui, kay mashikuta Cotacachimanta anteska tupani, chaykumantami Diosolopagui nishpami anchushpa rikupani, nachu? Kutinllata ña kutin tikramunkami, shuk mushuk tunuta ña llukchimushpa, chayshuk killakunapa, chayshuk semanakunapa ña llukchinka shukta ña. Pagui, Dios pagui. Chao, adiós, nos vemos.